Geget dash, awenen sa, mii wa'aw Wenabozho. Mii ongow Bwaanag. Miinawaa dash, awenen? Maang. Maang, miinawaa go zhiishiibag. Wa'aw gaye oga-ozhibii'aan gegoo, gegoo aadizooke, andomaan. Wa'aw. Niimiyok dibishkoo zhiishiibag. Gego naa, gego, iniw maangwan miinawaa zhingibisan. Geget dash gii-minwendam gaa-izhi-nandawenimaad iniw sa zhiishiiban waa-amwaad. Mii sa noongom o'o ezhi-boodawed. Iniw sa waa-izhi-jiibaakwed. Gabe-giizhig gii-manise wa'aw. Gaawiin memwech ogii-amwaasiin. Geget sa ani-nibaa, aabideg miinawaa. Nashke naa, booni'ishin, bagidinishin goda nibaayaan. Iw gaa-izhichiged. Mii sa noongom o'o odiy gaawiin gegoo ikidosiin. Biidaasamosewag ongow Bwaanag, ogii-amwaawaan iniw zhiishiiban.